Bueno, magã chama cuxü̃ moxẽ naxca̱x ña cacique cüna nuã Vila Independentewa ñaãcüna rü wüxi mexü̃ ñaãcüna rü tüxna moxẽ chaxã ñaãcüna rü nuã choxü̃ na cuconvida cüna norü íra festacüwa ñaãcüna chama cuxü̃ tüxna moxẽ chaxã ñaãcüna. Moxẽüchi cüna naxca̱x ña chorü amigo chaconvida naxca̱x ña torü instrumento nuã írawa tá comemora cüna rü marü toxü̃ inidau rü naparticipa wüxi evento. Tá marü norü colaboração rü naxã namaã i norü instrumento nuã nangẽxma. Aurima chanaagradece. Aí rü tüxna atende ṯacü i precisawa rü ñaã rü toxü̃ inidau cüna rü moxẽüchi cüna naxca̱x, Pa Chaueneẽ, curü colaboração, sempre yexerawa na curü talento inawe, curü talento. Nuã ne inaxũ tá i torü peta i 18 de outubro rü tacomemoragüxü̃ rü cuconvida tá namaã i curü instrumento, namaã i curü equipegü tá ta. Ngürüãchi nuã namaã cuxũ tá ta i curü cantogü i curü ngĩxẽẽgüxü̃ ta rü ngẽma i ngune tá nangẽxma i competição rü e̱xna ñaã, assim, por reuniãowa rü tá nangẽxma na naxca̱x tá tarütogüxü̃ tá na ñuxãcü tá nangẽxma i wüxi i movimentação naxca̱x cantogü, competição, coreografia, tomachigü cüna nangẽxmaãcü natachigüãcü na namexü̃ cüna wüxi peta ñaãcüna rü moxẽüchi naxca̱x ñaã quinta-feiraarü noitewa cüna, por aí 11 horas da noite ñaãrüwa cüna rü guxü̃ma rü Tupana tamaã inarüxã̱ũ̱x rü mexü̃ i saúde marü tanayauxgü a daa mês rü daa taunecü rü mexü̃ i saúdemaã tá 2026wa tangugü. Moxẽüchi cüna ña wüxi gravação, chanaagradece chaueneẽ Jack Rosindo, chaagradece, 9 horas da noite, cua dianüchi nachiü̃wa rü choxü̃ naatende rü nuã naxũ cüna namaã i norü papai, namaã i norü mamãe, i gumá i norü cuma i ngẽxma cüna rü marü nanuxũgü rü moxẽüchi cüna. Rü moxẽüchi, cacique, curü convite cüna aurima chataãẽ nuã changu ñaãcüna ñaã curü instrumento cüna nuã ñaã íra festa cüna marü wüxi mexü̃ i yexeragü Tupana pexü̃ naabençoa ñaãcüna ñu̱xma. Pedro norü resultado cüna woo ore na pinga cüna ore chainü curü dexa nuã cü ore nangu cüraxü̃ choxü̃ charü chane wüxi. Tau chanagarantichi ga ngẽxma notürü cuxãrü cunagarantichi ga woo muẽ̱xcana cuxĩnü i críticagü rü toomachagü naxgu rü quipagu nagu cunita. Nücü dau norü resultado marü wüxi mexü̃ nixĩ ga cacique yexera ga pora rü ange ñaã namaã ña curü duü̃xü̃gü nuã ngẽãgü Vila Independentewa rü wüxi i taüchi i taãẽ nixĩ cüna cuxca̱x. Moxẽüchi, cacique. Moxẽüchi, chaueneẽgü. Rü na cacique nixĩ ya Tupana naga inacügü i charü taue. Ticuna Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre. Nori na buegu, na meva na ngẽmagü, jadi mama ne ngẽma cachira ja ongü ne. No terü werü ngunegu, no vanü na na vomo egü, mari na re tau e. Inscreva-se no canal no YouTube Ticuna Mini DJ JR Produz TV. Numa tata na mana.